Аспорт ауаа еиднакылоит. Абри ахшыҩзышьҭра шьаҭас иаҭаны амобилтә компаниа А-Мобаил ашьапылампыл маҷ азы абыжьбатәи атурнир мҩаԥнагеит. Ҩымчыбжьа рҭагӡаны гәыԥ-гәыԥла еихшаны ахәмаррақәа ирылҵшәаны иреиӷьхаз акомандақәа алԥшаахеит. Иазгәаҭатәуп атурнир ахь ҷыдала аԥхьара шрымаз аԥышәа ҳарак змоу Урыстәылатәи аӡбаҩцәа. Иахьа ҳара ҳахәаԥшуеит даара иԥшӡоу ашьапылампыл маҷ азы ахәмарра, ус сгәы иаанагоит. Ҳара даара ҳазгәдууп ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа ҳхы ахьалахәу, аспорт ҳазҿлымҳауп, еснагь ҳадгылоит. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ахәаԥшцәа, ҩымчыбжьа инҭагыланы ара иаауаз, знапы ианызҟьоз, згәы былуаз. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит агәыԥқәа иалахәыз зегьы. Ҳара ҳахраҿы иалахәуп абзиабаҩцәа, апрофессионалцәа ара рхы аладырхәыр ҟалаӡом. Рҽеизыргоит аус зуа, еицызуа, аиҩызцәа, аигәылацәа, иҳаман сынтәа адлеиаа ргәыԥ, агәыԥ зегьы еидкыланы, агәыԥ зегьы иалахәыз адлеиаа ракәын. Убас рҽеидкыланы ашьапылампыл ихәмаруеит. Ҳгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс азыҳәангьы ҳаиԥылоит ҳәа. Аԥсны иахьаҵанакуа 32 команда рхы аладырхәит сынтәатәи аицлабра. Урҭ рҟынтә ахԥатәи аҭыԥ азы еиндаҭлон Легиони Атланти ашьапылампылтә командақәа. Ашьапылампыл асҩцәа ахәмарра бзиа аадырԥшит, рымчқәа еиҟаран аҟынтә еиҭахеит, аха апенальти асрала Атлант аԥыжәара агоит. Мы участвовали в 2019 году. К сожалению, до такой стадии мы дойти не смогли. Вот, сегодня у нас уже, так скажем, финальная стадия. Заняли третье место. Для нас это в новинку, потому что призовые места мы ещё не брали. Вот. Матч достаточно был насыщенный. Первый тайм, скажу откровенно, мы проигрывали. Потом по ходу игры удалось реализовать моменты и переломить ход игры. Действительно, также хотелось бы поблагодарить всех, да, за организацию турнира. Вот, на уровне всё, вот, количество людей, количество болельщиков действительно играет очень важную роль, их поддержка, да. Арҭ амшқәа рзы атрибунақәа ахәаԥшцәа рыла иҭәын, адгылара ӷәӷәа аадырԥшуеит афиналтә еиндаҭларақәа ирҭааз аҭаацәеи аиҩызцәеи реиԥш, ашьапылампыл иазҿлымҳау, ахәмаррақәа бжьызмыжьуазгьы. Ну, я хотя девочка, но я интересуюсь футболом. Вот. И сама тоже иногда играю. Эмоции приятные. Легион и Атлант показали очень красивую игру. Спасибо А-Мобайл за такой крутой матч. Ахраҿа хада агаразы афинал аҿы еиԥылеит акомандақәа Юнити аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрреи. Юнити иаднакылеит ахәыҷтәы шьапылампылтә клуб Юнити азыҟаҵаҩцәеи уи иалоу ахәыҷқәа рабацәеи. Аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра акоманда акәзар, еиҳарак уи аусзуҩцәеи ампыл асра згәы азыбылуа аспорт аветеранцәеи рыла ишьақәгылоуп. Ахәмарра актәи азбжа 2:0 ҳәа Юнити аԥыжәарала ихыркәшан. Аҩбатәи аан атәылахьчара аминистрра ахәмарҩцәа рыҽԥыршәоит аиааира агара, аха алҵшәа 3:2 ҳәа Юнити раԥысуеит. Ждали победы, мы всегда настраиваемся на победу, в принципе. Но соперник очень сложный, принципиальный. Юнити очень хорошая команда, сильная, сбалансированная, с хорошим подбором игроков. Мы практически всегда встречаемся либо в финале, либо за чемпионский матч играем. И сегодня тоже оказалось так. Ребята были сильнее нас, с чем их и поздравляю. Но вы не расстроены? Очень сильно расстроен, потому что мы уже второй финал у них проигрываем. Хотели сегодня взять реванш, не получилось. Игры мы ждали напряжённого матча, который и получился очень напряжённым. Эмоции, конечно, самые положительные. Мы безумно рады победе. Было очень сложно, вы сами видели, какой был тяжёлый матч. Эмоции, мы рады. Атурнир аҟны иреиӷьхаз ахәмарҩцәа аалкаан. Лучший вратарь 2022 года. Агрба Астан. Конкуренция была здоровая, высокая, очень много сильных команд было, но вот, к сожалению, в полуфинале мы оступились, и вот сегодня за третье-четвёртое место мы играли, к сожалению, тоже проиграли. Давайте фото на память, видео на память. Посмотрим, что будет дальше, ещё много турниров, в том числе и Федерация футбола организовывает любительскую футбольную лигу. Ашьапылампыл маҷ азы атурнир А-Мобаил ахраҿа изҩыдоу аԥсҭазаара аларҵәара, агәалаҟазаара зцу аицлабрақәа рымҩаԥгара, аспорт бзиа избо ауаа еидызкыло, аибабареи аиҩызареи зырҿио, уажәшьҭа итрадициа бзиахаз турнируп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.